Wesst ehr, wat schwerer es wie 1000 Liter Kölsch? Unse Feuerwehrkran. Jo, unse Feuerwehrkran, Bestandteil vum Rüstzog hee en Kölle. Insgesamp zwei Stöck han mer dovun. Kumme immer dann zom Einsatz, wann irgendwo jet Schweres aangehovve wääde muss, wann em Bereich der KVB oder der Bahn, Stroßebahn, irgendwo ne Unfall es, öm met aanhevve ze künne. Mer künne domet met dem sogenannte Päädsgeschirr Pääde un Köh aanhevve tatsächlich. Also, mer han met dem Dinge jede Menge Möglichkeit, schwere Laste aanhevve ze künne. Jo, unse Kran es knapp 40 Meter huh, wieg 36 Tonne un kann em beste Fall, wann alles stemmp, knapp 60 Tonne aanhevve. 60 Tonne es jede Menge, dat sin ungefähr 60.000 Liter Kölsch. Also, wann ehr irgendwo en Party hat, wo 60.000 Liter Kölsch verzapp wääde, krige mer die en einem Hub.